Bana ya Nzambi, Joyeux Noël na beno yonso, Christmas. Bubu ikele lubutuku ya Mfumu na beto Yezu Kristu. Mikanda ya santu kele kutuma beto na kumona inki mutindu Nzambi mene kukipesa na beto na nzila ya bunsukami. Na nzila kele kunata ngemba, ye na nzila ina ya konso muntu fwete kuvutula lukumu na Nzambi kuna na zulu. Santu Luka na mukanda na yandi, kuna ya bo kele kuta disolo ya kubutuka ya Yezu Kristu, na nsuka-nsuka, vraiment na nsuka-nsuka ya Nsangu ya Mbote, yo kele kumanisa, yo kele kukinga to kusonga na beto inki mutindu bawanzio kwendaka kupesa nsangu ina na bangungudi ye kusonga bo: beno kusepela, nkembo na Nzambi kuna na zulu, ye ngemba awa na ntoto na bantu ya mbote, na bantu kele kukwikila, na bantu ya masonga, ye na bantu ya makieleka. Lubutuku ya Yezu Kristu kele kabu ya nene, kabu ina ya Nzambi mene kukabila beto, mene kupesa beto. Kristu kele Mfumu ya ngemba. Kristu kele Mfumu ya masonga, ya lunungu. Yo ina bubu yayi, beto yonso kuwa kiese. Beto kuyimba bankunga, beto kutula biololo, beto kubula bampungi, beto kubula bangoma, na kupesa Nzambi merci, sambu na kabu yayi ya nene-nene ya lubutuku ya Mfumu na beto Yezu Kristu. Kele kabu ya lugulusu. Kele kabu ya kunata luzingu ya mpa. Ndinga mene kituka muntu. Ndinga ya kuvandaka Nzambi. Ndinga ya ikele Nzambi mene kituka muntu, na kusumba mampasi na beto yonso, ye na kuzangula beto ya kieleka. Lunungu ya lubutuku ya Mfumu na beto Yezu Kristu fwete kubikala ve kaka na kuta nkinsi social, kudia ti kunwa, no. Yo fwete kuvanda ya kieleka nkinsi ya ngemba. Ngemba na ntima ya konso muntu. Ngemba na bisalu ya konso muntu. Ngemba na mabanza ya konso muntu. Ngemba na kisalu ya bo mene kupesa nge. Ngemba ina kana yo kele na mabanza na nge, ngemba ina kana yo kele na ntima na nge, yo ta vanda konso kilumbu kutemuna luzingu na nge, nge na kusadisa bampangi. Mukanda ya ntete kele profeta Isaya kele kutuba: bantu ya mene kutambula na mpimpa, sesepi yayi bo mene kumona nsemo, nsemo ina kele kutemuna luzingu na bo. Bubu bwala ya Afrika, bubu Kongo kele na mpasi. Ngemba kele ve. Bantu kele kuzinga na luzingu ya kimpika. Bantu kele kuzinga luzingu ya mpimpa. Bo kele kutambula diaka na mpimpa. Kana mvula mene kunoka, nge ta mona nki mutindu bamasa ke tambula na kati ya bwala. Nsoni, di mawa. Yo kele kunata maladi ya mpila na mpila. Maladi ya typhoïde, maladi ya malaria. Si bampangi, wapi ngemba? Ba embouteillage mene kufuluka banzila yonso, wapi ngemba? Ngemba kana yo kele na mabanza, ngemba kana yo kele na ntima, konso muntu ta lemfukila bansiku. Konso muntu ta kusala kisalu na mpila yandi fwete kusala, na mpila bansiku kele kutuma. Yandi ta sosa ve na kuyiba. Nge kele kutambula na mpimpa kana nge kele kuyiba. Yandi ta vanda ve goigoi, nge kele kutambula na mpimpa. Bantu ya mene kutambula na mpimpa mene kumona nsemo, nsemo ya nene. Kristu kele nsemo ya nene, Kristu kele mwinda, Kristu kele ngemba, Kristu kele masonga. Bubu yayi beto yonso kuvukana na bantima na beto, na kuyamba Yezu Kristu, yandi kubutuka ya kieleka. Kana Yezu Kristu mene kubutuka na luzingu na nge, yandi kele kunatila nge luzingu ya masonga, luzingu ya ngemba. Yandi kele kunatila nge luzingu ya bulemfu ye luzitu ya konso muntu. Kristu kele kunatila beto mafwana yonso ya zulu. Beto kuzingila yo na kupesa Nzambi nkembo na yandi kuna na zulu, ye na kumwanga, ye na kukabila na konso muntu ngemba na nsi-ntoto yayi. Yo ina bana ya Nzambi, bankinsi ti ba cérémonie na yo yonso ya Noël, yo kuluta mbote na bafamilia na beno, yo kuluta mbote na bisika beno kele kusala bisalu, yo kuluta mbote na kupesa beno kiese, ye luzingu ya ngemba, ngemba ina kuyala na bantima, ngemba ina kuyala na bisalu na beno, ngemba ina kuyala na konso muntu, nde bwala kukwenda ntwala. Kana ve, beto ta kurate mafwana ya zulu ya Christmas, mafwana ya zulu ya lubutuku ya Mfumu na beto Yezu Kristu. Yo ina konso muntu kukangula ntima na yandi, Yezu kele kugulusa yandi, Yezu kele kupesa yandi ngemba, ni beto yonso kuyimba nkembo kuna na zulu, ye ngemba na ntoto na bantu ya luzolo, na bantu ya ntima ya mbote. Yo ina mono kele kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ti Mpeve Santu. Amen.